Rupa M Marak MLA u la leit jngoh kynsan kynsan ia ka office fishery kaba don ha shnong jong u ha Dadenggre ha ka por trei kam bad u la lap ba ka thylli namar ki nongtrei kim pat poi sha la ki kam ki duk. Une u nongmihkhmat paidbah na Dadenggre constituency u la leit jngoh kynsan ia kane ka office hadien ba ki paidbah ki la ud ia ka jingbam klep jong ki nongtrei ia la ki tulop khlem da trei ei ei. U Rupa u la pyntip ia kane ka jingshem jong u sha u DC West Garo Hills u Jagdish Chelani, bad u la kyntu ia u DC ban leh la ka jong ka kamram halor kane ka jingshem jong u ha office sorkar ha Dadenggre. Ha ka por ba u Rupa u la poi ia kane ka office la don tang u chowkidar uba leh la ka jong ka kamram. Dingtang dingtang office-rangoba kam ka·anirang tik ong·jaenga ingipa ia kattarang kakket ong·ama ong·ja. Uarangkoba basako visit ka·emna surprise visit-rangko dakemingna nianggen. Kam ka·a tik ong·na gita nanggen. Maina public-na dangdiknasa uamang dongenga aro public-na dangdikna nangaba nanggen. Ia Dadenggreni fishery office-kona Dadenggreni local MLA Rupa M Marak visit ka·bania. Dakemna ian office-ni obostarangde, indakerang donge cartoon-rangkosa. Ia fishery office-ni chokidar mama saksasan dongaenga. Darang officer-ba re·baa dongja nibo. Iano. Nike aro ia office-ni maibarangkoba an·ching da·o niangna. Nibo, sera bera. Mamingan dongja. Nibo, ia toilet, fishery office-ni mamung obostan dongja, sera bera. Current-ba dongja, chiba dongja, bangbangsajok. Mamungan dongjaha. Office-ora current-ba dongja, chiba dongja, ia da·osan dongjama mama? Skanggen, ya ke join ka·nen. Nang·ni join ka·chengaoni dongja mo? Join ka·ja, arno kulinen chide dongja, current-ba dongja. Mama na·a badita bilsi ong·okde iano join ka·cheng? Kolgrik bilsi ong·jok. Bilsi kolgrik ong·jok. Oi. Nang·ni join ka·chengaoni current-ba dongja? Dongja. Chiba dongja? Chiba dongja. Ai. Ngon angan dibai mo kulia kita gabjok oni somai dia bakmar dong to ni mi office kuli bicharo. Oi. Da·al na manderangni complain-ko man·e Dadenggreni fishery office-ona da·al visit ka·aniko dakaha. Uno da·alba ching officer donggijako nika aro office-de obostan dongja. A·kan cha·a rarasajok, jo·ong cha·a rarasajok. Aro koborko man·ani gitade salanti manderang re·baemingna dingtang dingtang fishery-ni kamrangni gimin golpona gita re·baemingba iano donggijaniko uamang nikaha. Indake uamang na complain-ko on·aha. Indake an·tang personally da·alde re·bae niaha. Maina iako sandina gita nangchongmota. Iako sandijagenchim ong·ode chingni area-ni manderang chel·a biap Turachise re·angemna jeonin bia da·o kam ka·enga uchi re·angna gita na. To iano Dadengon ia office bia function ka·enga ong·ode, Dadengni manderang, area-ni manderang ta·rakbate aro altuae biko grongna gita man·batgenchim inemingna chinga salo iako uie longen suk ong·ja. Indakeming joljol iani bidingo nirokani aro altuae biko grongna gita man·batgenchim inemingna chinga salo iako uie longen suk ong·ja. Indakeming joljol iani bidingo nirokaniko dakchina gita an·chingni West Garo Hills-ni DC Jagdish Chelani baksaba golpoate iako nirokatna gita aganjolataha. Aro bia iani gimin sandiataniko dakgen aro nirokataniko dakgen aro ia officer Dadengon dongkamna gitaba nanga, jedakode Dadengni area-ni manderangni neng·nikaniko aro kam nanganirangko niroke kam ka·na gita man·gen ine ua an·tangba aganataha. Io superintendent baksa, fishery-ni superintendent baksa bia golpoatgen aganenga. Nina, maidakgipa ja·kuko de·a. Haida an·chingni ba ia area-ni manderangni chu·ongnikani gita ong·jagenchim ong·ode, dingtang dakgipa ja·kurangko haida ga·angna nangaoba ga·aknaba donga. Da·al fishery office-ko visit ka·ba, indakemna inon na·a mikron tangchin da·ong obostarangko nikamo. Dakemna na·a ia fishery office-ni gimin mikron tangchin nikangenba ia a·selrangni gimin talatanga. Indakemna da·o gipin office-rangoba apsan daken public-rangni complain-rangko niksoenga. Iani bidingo maikoba talatanggenma, sir? Oe, da·oba ia fishery office-koba public-ni complain-ni giminan re·bae nia. Dakeng re·bae nion, kamchi gong·gijaniko, officer-ni re·bachipgijaniko da·al mikron tangchi nikaba nikangaha. Iom ia manderangna bilongen neng·nikaniko on·a. Officer an·tang re·baemine iano name kam ka·na nangao ga·aka. Aro da·o nang·ni sing·a gita dingtang dingtang office-rangoba kam ka·anirang tik ong·jaenga ingipa ia kattarang kakket ong·ama ong·ja. Uarangkoba basako visit ka·emna, surprise visit-rangko dakemingna nianggen. Kam ka·a tik ong·na gita nanggen. Maina public-na dangdiknasa uamang dongenga, aro public-na dangdikna nangaba nanggen. Angni mijalrango agana gita Sombaroni Sukrobarona kam ka·na nanggen. Jedakode chel·a chel·a biaprangoni re·bagipa public-rangba uamangko office-o kam ka·giparangko man·e an·tangtangni kamko chu·sokatna gita man·gen. Mitela.